Бисмиллахир-рахманир-рахим. 23-чю февральда 2017-чи джылда мени анам харип керти дуниягъа кетген эди. Энди бюгюн ол кухня деген мекямда адетибиздеча тиширыула татлы локъумчукъла, зат биширип кюрешелле. Мен да Анняны юсюнден бир-эки зат айтхан эдим да алгъыныракъда, ол айтхан затларымы бери ютубха салайым деп кюреше турама. Аллах айтса, ма бусагъат салама. Да хар ананы да къачы уллуду миллетибизде. Мени анамы да башха аналадан артыкълыгъы хазна болмаз. Алай а Анняны юсюнден бюгюн хапар айтыргъа нек тебрегеними ангылатып бир кёрейим. 2015-чи джылны аягъында эм маджал, мени сартын, журналистибиз Джанкёзланы Медина, оператору бла Пашинскеден келип, Ючкекеннге келип, Ання бла ушакъ этген эди. Сора ол ушакъны бир кесекден республиканы телевидениясында кёргюзтген элле. Сора сау къаллыкъ бир джаш, кесине да бир американ ат атап, Уилл деп, ол ушакъны ютубха салгъан эди. Сау болсун, ким эсе да, танымайма, билмейме. Сезген да эталмайма, сезалмайма айтып къояргъа. Талай заманны ол ушакъгъа кёп адам да къарап, комментарийлеринде Аннягъа сый берип тургъан эдиле. Алай а бир 3-4 джылдан сора ол ушакъда сёлешиннген сёзле тас болуп къалдыла. Анда-мында бир-эки джыр шан эшитилинеди, бюгюн къарасанг. Адамланы сёлешгенлери кёрюнеди, алай а чырт бир сёз эшитилинмейди. Ол 3-4 джылгъа бир да кёп адам къарагъан эдиле ушакъгъа. Тюрлю-тюрлю тюрк миллетлени адамлары, 50 мингнге джетишген эди къарагъанланы саны. Ала барысы да Анняны хапарларына тынгылап, «Бу миллет быллай миллет кёреме», — деп, кеси кеслерине оюм этген болур элле, Аллах биледи. Ол ютубну ауазы, тауушу тюз ишлеп турса, бюгюннге, къайдам, 100 минг адам да къарарыкъ болур эди деп келеди кёлюме. Бу бериуню тюбюнде биринчи комментарийге салырма да, кёргюзтюрме ол ушакъны тургъан джерин. А былайда уа мен, болумума кёре, Анняны ол ушакъда сёлешген затларын бир аз эсиме тюшюрюп, джангыртыргъа кюрешейим. Сора дагъыда бир-бир сёзлени джаш тёлюлерибизге ангылата барайым, айып этмегиз. Да аз-аз, акъырын-акъырын Анняны ол ушакъда айтхан хапарларын айтып тебирейим. Биринчи, Ання колхозда ишлегенини юсюнден хапар. 12 джылында атасы школдан тыйгъанында Анняны, лагъым табыб, Ання колхоз ишге чыкъгъанды. Уллу къызла бла бирге, ол къызланы да хаман хорлай-хорлай, ийнек саууб тургъанды. Ол Ання ишлеген колхозну аты имени 18-го партсъезда болгъанды. Дагъыда юч колхоз къурагъандыла Ючкекенде. Биринчини аты имени Берия, экинчини аты имени Кирова, ючюнчюню аты имени Чкалова. Билмейме, не ишлегенди Чкалов Ючкекенде. Алай а бюгюн Ючкекенде не Бериядан, не Кировдан, не 18-чи партсъездден ыз-ышан зат къалмагъанды бир зат. Ючкекен сууну къаты бла баргъан узун орамны аты бюгюн да Чкалов орамды. Ол 18-чи партсъездни юсюнден былайда бир-эки сёз къошайым. Ма бу картха бир къарагъыз. Муну аллында джыйылгъан 17-чи съездни аты «Съезд победителей» болгъанды. Алай ол бош затды, ётюрюк затды. Победительле ма бу съездге джыйылгъандыла. Победительле дегенлигиме, къуп-къуру бир победитель къалгъанды 39-чу джылгъа. Аны аты Сталинди. Бухаринни да, Кировну да, Каменевни да, Рыковну да, беш маршалдан ючюсюн, аланы барысын да къырыб, къыралгъа кеси толу патчах, ие, не да, не да болуб къалгъанды ол джылгъа Сталин. Энди Аня ол ушакъда бир джырны бир куплетин джырлагъан эди да. Ол джырны юсюнден да бир-эки сёз айтайым. Джырны 2012-чи джыл джазыб алгъан эдим, шукур Аллахха, телефоннга. Ма джырны бир кесеги. Башына эскеден а коммунист да келиб а къарайла. Ариу Алим агъа деди да, белгиге келген атлагъа. Ой, сен ариуну а, джюрегинге джер батыб а турлукъма. Ны-, мешитни аллына, ныгъышха сыйылгъан къартлагъа. Шыйыхдан юреннгенбиз да биз иман, ислам а шартлагъа. Ой, сен ариу да деди да, эки ариу затчыкъ кёргенме. Акъ къаягъа деди да, эки сары лачин къоннгалай. Ой, сен ариуну а, юзюнге къараб турама. Кюмюш биле деди да, былай кюмюш къаягъа джоннгалай. Алда дуниядан ёлгенле келиб алмагъанла. Айт, атына бир. Мен да бир алмама бу дунияда уа саулагъа. Акъай улу Махамет, неге кюрешесе мени бла? Сабит Чеклеринге къырыла турала жыртылдан. Жаш болгъанды. Хы. Аны сабийи болгъан. Тохта, ол айырылып тургъан адам болгъан? Къатынындан айры болгъан? Огъай, огъай, къатыны бла, сабийи бла жашагъан. Къуру ма бу эки-юч куплетде да эсли адам миллетибизни тарихинден кёп затны эшитирикди, ангыларыкъды. Джырны ма бу кесегинде айтылгъан аллай магъаналы сёзлени ачыкъ да этейим, этерге кюрешейим. Джыр къалай къуралгъанын да бир айтайым. Ол Алима деген къызны ариулугъу сау Джёгетей ёзенде биринчиге саналгъанды ол заманда. Ол заманда дегеним 20-чы, 30-чу джыллада, ётген ёмюрде. Ол сагъатда Джёгетей ёзенде ма бу элле болгъандыла. Бюгюн да туралла ол элле, бир эл къошулгъандан сонг. Джёгетей сууну башланнган джеринден энгиш сюрем тюше келсенг, ма ол элле ма былай салынып туралла. Эм башында Къызыл-Къала. Андан сора Огъар эл, Джёгетей элни ол да бир бёлюмюдю, баш джанында къуралгъан юйлеге айтылады алай. Дагъыда алайда Джёгетей элни онг джанында Гюрюлдеуюк. Гюрюлдеуюкден 1,5 километрни ёргеракъгъа барсанг, Къонду-Къабакъ. Джёгетейден энгишге барсанг, Хаджай-Къабакъ. Бюгюнледе Джёгетей элге Эски Джёгетей дейдиле. Нек десенг, миллет Средний Азиядан къайтханында къарачай юйлени башха миллетлени адамлары кючлеп тургъандыла да, сора ала бла уруш-тюйюш ачмайыкъ, энтда бир депортация болуп къалмасын биз джарлылагъа деп, джёгетейчиле эрлай Джангы Джёгетейни къурагъандыла. Сора Джёгетей суу Уллу Къобан суугъа къошулгъан джерде Джёгетей Аягъы турады. Ол казак станицады. Бюгюн ол город Усть-Джегута деген шахар болуп турады. Джырны биринчи куплетинде Бытта къулакъ деп бир джер сагъынылады. Эресейни патчахы биринчи кере къарачай миллетге Къарачайны джерлерин къайтарып берген заманда ол къулакъда Бытталары салгъандыла юйле. Ма бюгюн да турады, юйле да турады, къулакъ да турады. А джыр а ма былай къуралгъанды. Бир джёгетейчи джашны кёзю бир да бек къарагъанды Алимагъа. Хай, къуру да ол джашны кёзю къараса уа. Майна, джырда айтыла турады. Алимагъа белгиге келген атла хайт деп, магъанасы, хайт деп уже джылкъы саннга джууукълаша барадыла деп. А белгиге келген десе, ол алай бош саугъагъа берилген атха айтылмайды. Ол ма бу магъананы кёгюзтеди. Былай-былай, Алима, джаным, кёзюм, кел, юйдеги болайыкъ деп, ма ол сёзню орнун тутады хар белгиге келген ат. Ол заманлада атла уа нек белгиге келип тургъанла? Ол заманлада джашлада ачха дыккы, доллар-моллар джокъ. Аны себепли эм кючлю, эм залим валютагъа ат саналгъанды. Ма Байкъулланы Солтан джырлагъан «Айджаякъ» деген джырны бир тизгининде ол валюта ачыкъ айтылады. Тынгылайыкъ. Ат уягъа джыр берликме, санга келечилик айтханнга. А джыр а ма былай къуралгъанды. Ол Алимагъа кёз къарагъан джаш бир кюн баргъанды Джёгетейде джашагъан бир пахмулу адамгъа. Ол адам тап-тап джырла къурай тургъан адам болгъанды. Джашны тукъумун айтмай къояйыкъ, а ол джыр къурай билген ол пахмулу адам Байрамукъ улу адам болгъанды. Сора ол джаш тилегенди Байрамукъ улугъа: «Къыйынынгы багъасын тапдырырма, бир джыр къурап берсенг а», — дегенди. Байрамукъ улу да «хо» дегенди да, ма бу джырны къурап бергенди джашха. Анда-мында, тойда-оюнда, къайдам, джырлана, Алиманы къулагъына да джетген болур бу джыр. Алай андан ары хапарны айтып кюрешмейим. Сора дагъыда джырны бу кесегинде кёрюнюп тургъан бир юч-тёрт затны айтайым. Ма биринчиси, ол сагъатда ма бюгюннгю республиканы ара шахарыны аты Баталпашинск болгъанды. Кеси да шахар болмагъанды, ол казак станица болгъанды. Ма бюгюн да анда джашагъан казакла «Баталпашинский отдел такого-то казачьего войска» деп джазалла документлеринде. А Батал Паша деген киши ол тюркчю аскер къауумну башчысы болгъанды. Экинчи кёрюннген зат, майна джырда айтыла турады: «Пашинскеден а коммунистле келип къарайла». Ма Батал Паша, Пашинск, Баталпашинск зат деген. Ол коммунистле атланы ариулукъларына къарамагъандыла келип. Ала блокнотларына джазып алып тургъанла элчиледе кимни къаллай бир малы барды деп. Ма ол блокнотлагъа къарап, бир кесек замандан сора, колхозла къуралып башланнганларында, баш тутхан адамла Соловкалагъа, Сибирлеге кулак, лишон болуп кетгендиле. Ол себепден бу джыр 20-чы джыллада къуралгъаны белгили болуп турады. Ючюнчю кёрюннген зат. Джырда аты айтылыннган Шакай улу Махамет, дагъыда башха адамла, кертиси бла да Джёгетейде джашагъандыла. Шакай улу юйдегиленип тургъан киши болгъанды. И сабийлери да болгъанды, сабийлери да зыккыл болуп айланмагъанла. Ол джырда, къайдам, Шакай улуну самаркъау этерге, къозургъа, соперник, неди бу ишинг, сен къарт гилля, юйдегили адам, не затха эс бёлесе къызгъа, деп, чынты. Алай айтылады ансы, ол да тюз адам болгъанды ол да, къайдам. Кёзю къарагъан болур, къуру аны къарамагъанды. Джаш адамла да, джыллары келиб тургъанла да, барысы да кёзлери къараб тургъанды Алимагъа. Ариу къызны кёргенлей, эр кишини башы бир кесек тюрлениб тебрейди деб, аны ючюн айта болурла. Джырны къурагъан адамгъа мен бюсюреу этеме. Нек десенг, ол джырда бир да бир учуз сёз айтмагъанлай, Алиманы тиширыу санларыны ариулугъун кёргюзтейим деб, ол эки сары лачин дегени, толу айтсанг, эки сары алтындан этилген лачин чыммакъ къаяда бардыла деб къояды. Сюйсенг ангыла, сюйсенг къой, ну, башы болгъан ангылайды, аз да, бу да. Мени сартым, бек ариу, бек келишиулю айтханды. А эм артха бу джырда юч-тёрт кере айтылгъан «детта» деген сёзню аллыбызда джыллада, къайдам, къарачай джырланы тинтиб къарарыкъ алимлерибизге бир ангылатыб къояйым. Алимлеге таблыкъгъа орусча огъуна айтайым. Вот у Бродского в сонетах к Марии Стюарт есть строчка: «Тьма скрадывает, сказано, углы». Давайте зададимся вопросом: а кем это сказано? Ответ прост. Когда-то один умный и наблюдательный человек обратил на это внимание и сказал об этом вслух. Все с ним были согласны, и это наблюдение стало общим местом. А имя того человека история не сохранила. Так и в случае с нашей карачаевской песней со словечком «детта». Во-первых, это некое служебно-повествовательное слово, используемое для того, чтобы не сломался ритм строчки. Тизгинни ёлчесин бузмазгъа. А во-вторых, автор песни, используя это служебно-связующее слово, каждый раз используя, он как бы говорит нам, что, мол, дорогие соплеменники, вот был у нас когда-то такой легендарный сказитель, имени его, к сожалению, мы уже не помним, но дух его жив, и я каждый раз, сталкиваясь с такой неочевидной, неординарной, неоднозначной коллизией в тексте, каждый раз вхожу в связь некую духовную с его духом, этого легендарного нашего сказителя. И он как бы сообщает мне, что в такой-то ситуации он сказал бы так, я его слушаюсь и, конечно же, ну, употребляю то, что он говорит, в своих текстах. Вот эти все образы и прочие вещи подсказывает мне наш легендарный тот сказитель в наших сеансах связи. Вот примерно так. Этим приёмом пользовались и авторы ряда других карачаевских песен. Вы их все, наверное, слышали и знаете. Ну да, сора муну бла, бу джырны юсюнден хапарны муну бла бошайым. Энди Ання ол ушакъда не ишлени ишлеб тургъанын айтады да. Къайдам, сабий, джаш къызчыкъ болгъан заманында, затны юсюнден. Ол ишлени юсюнден да бир-эки хапар айтайым. Школда окъугъан къызчыкъланы хар джайда, хар къачда нартюхге, чюгюндюрге чыгъарыб, аяусуз ишлетиб тургъандыла. Ання окъугъан школну сабийлери анча сайын Беккичде ишлегендиле. Беккич ол къазакъ стансе эди. Бюгюн да турады. Ма картада, эм да ма картда. Бир джерде да Ання алай айтады хапарларында, ушакъда: эр кишиле колхоз ишде, биз да, дейди, Нарсанагъа сатыу-алыу этерге четенле кётюрюб бара эдик, аланы да ызыбызгъа кётюрюб келе эдик, сатыб алгъан затыбыз бла деб. Четен деб а ма бу затха айтылады. Орусча айтсанг, плетёная корзина деб. Алгъын сумкала, зат джокъ, ма быллай четенледе, кеслери эшиб эр кишиле, ма быллай четенледе тиширыула, базаргъа, затха барсала, кийим да, ашарыкъ да, кёгет-мёгет, ну, не да, не да, не да ма была бла джюрютгенле, четенле бла. Аны джаш тёлю кёрген да этген болмаз, билген да эте болмаз. Аны ючюн айтханлыгъымды. Анняны дагъыда бир хапары ол ушакъда. Ол хапарын да толуракъ ангылатайым. Алгъын заманда, колхозла къуралгъынчын, джашау былай болгъанды. Юйге, юйдегиге джукъ сатыб алыргъа керек болса, эр киши малын базаргъа элтди, ол малны сатды, сора ачханы да юй бийчесине берди, ол да керек затны сатыб алды. А колхозла къуралгъанларында хар кимни малы колхоз мал болуб къалгъанды. Сора малын сатыб, ачха къураргъа кишини мадары джокъ. Колхозда ишлегенлигинге ачха берилмегенди. Хар ай сайын трудоденьле джазыб тургъандыла колхозда ишлегенлеге. Сора джылны аягъында бир аз гардош, нарты, къайдам, аны кибик бир затла берилгенди хар кимге да. Алай а тюкеннге барыб, джукъ алыргъа кишини кючю, къарыуу джокъ. Капекле тургъан сапынны да алалмагъанла тюкенден. Ма ол заманда айтыб тебрегендиле, бир айтыу барды, «Колхоз — напрасный труд» деб. Ма ол айтыуну. Сапынны уа неге айтдым десенг, Анняны анасы мени къарт анам. Ма бу картха миллет Азиядан къайтхандан сора бир-эки джыл ётюб, ол заманда тюшгенди къарт анам. Сора биз анга анам дейик. Къарт ання зат демейик, анам дейик. Сора анам харип, бурун джашауну эсине тюшюрюп, къара сапынла этип тебирегенди. Къара сапын а ма былай этиледи. Къачда бачхаладан гардош-мардошну джыйып бошагъандан сора, бачхада гардош башла, быхы башла, къайдам, аны кибик мурса чапыракъла, ит тил чапыракъла, лыбыта, къозу къулакъ, зыка зат къалады. Ма ол хансланы барысын да джыйып, уллу къазан бла отха асып, дагъыда ол къазаннга къарачай къойну къуйрукъ джауундан да салып, сериуюн отда талай заманны булгъай-булгъай биширип тургъанды анам. Сора бир заманда ол къайнагъан зат былай тылыча бир зат болады. Отдан алып, къазанны суутуп, сууугъандан сора ол тылыгъа ушагъан затны кесип, сапынла этип баргъанды анам харип. Къамиш Къулакъчы тиширыула келип анама: «А, Марджан, Ёрджан, ол сапынынгдан бир бералсанг деп келгенме», — деп, анам да кишиге отказ этмей, сапынларын берип тургъанды. Ма алай къыйын джашауда джашагъандыла колхозла къуралгъанларында миллетибиз. Энди кёчгюнлюкню юсюнден, Азияны юсюнден ол ушакъда айтылгъан затладан бир-экисин айтайым. Ання айтханнга кёре, аннялары биринчи теплушкада барып тургъанла, эшелонда. А биринчи теплушка, вагон дейик, ол бугъаны къуйругъуна тагъылады. А бугъа деп, темир бугъа деп, паровозгъа айтылады къарачайча. Да кертиси бла да, ал аякълары бла джер къазып, къара тютюн этип, бурун тешиклеринден да акъ тютюн чыгъып, паровоз бек ушайды бугъагъа. Ма бу картда кесигиз кёресиз. Дагъыда ол ушакъда сагъынылгъан ийнеклени юсюнден бир айтып къояйым. Ма бизде арбазларында ийнек тутсала адамла, ол ийнекле асламысына швед порода боладыла. Тауларыбызгъа, джайлыкъларыбызгъа ол порода иги келишеди. Азияда къуру да аулетин порода бар эди деп айтады Ання ол ушакъда. Ма аулетин порода картда. Бу породала къалай эсе да бизни таулада чырт да айныялмайла. А ма бу картда къой къыптыны кёресиз. Ма быллай къыпты бла Ання, къыргъыз эркишилеми дейсе, орус эркишилеми дейсе, барысын да хорлап, бир кюннге 27 къой къыркъып, рекорд салгъанды, Профинтернни аты аталгъан колхозда, анда, Азияда. Сора ийнек саугъанда да, къой къыркъгъанда да, будай ишледе да хаман да биринчиге баргъан Аннягъа сентябрь айны аягъында 45-чи джыл ма бу медалны бергендиле. 45-чи джыл враг народа болуп тургъан миллетни Аннядан сора бир адамына медаль берилгенди деп эшитмегенме. Аллай хапар болмаз, къуру Аннядан сора. Артда уа талай адамгъа берилгендиле медалла да, орденле да, алай а 45-чи джыл Аннядан сора киши болмагъанды, мен билип. А бу картда уа «Зингер» машиначыкъ. Азияда миллет бир аз эс джыйгъанында, Ання да экинчи кере юйдегили болгъанында, анам харип Аннягъа ма быллай машиначыкъ алып бергенди. Ол машиначыкъ биз юйдегиге бир да уллу себеп болгъанды. Сора бери да Азиядан келгенибизде, къайтханыбызда машиначыкъ да келгенди бери Кавказгъа. Сора бир кере мен, ий, бу къайсы джыл этилген болур деп, ол машиначыкъны иш этип къарагъанымда, 1911-чи джыл ишленнгенди деп тура эди бир темирчигинде. Ай, джашасынла лемсала! Къалай деменгили этгендиле этген затларын. 2012-чи джылда, мен къарап тургъанлай, туудугъуну баласына Ання не зат эсе да бир бусхул тигип берген эди. Аны неге айтама десенг, 100 джылдан артыкъ чырт бир джугъу сынмай ишлеп тургъанына ол «Зингерни» сейирсинип айтама. Азия хапарланы ма бу хапар бла бошайым. Ання бир эки-юч кере да айтхан эди ол ушакъда бу затны юсюнден. Ол зат не затды десенг, анда хар элде суу барады, бизде Уллу Къарачайда илипинледеча. Орусла алагъа «арыки» дейле. Алай а биз «арик» дейбиз. Ансы «арыкъ» ол къарачайча «худой» деген сёзню орнун тутады. Ма бу картдагъы арик бюгюн да Къыргъызстанда Тамчы деген элде джашагъан адамлагъа себеп болуп турады. Энди Анняны тюрлю-тюрлю ишледе залим ишлегенин ма бу хапар бла бошайым. Залимлигин да кёргюзтюрге кюрешейим. 70-чи, огъесе 71-чи джыл болур эди, кюн да бир ариу тийип тура эди, джай эди. Аття бла эки къарнашдан туугъан Наумханны джашы Ибрахим келди бизге. «Келин, былай-былай, джамчым чотдан чыкъгъанды, «Бир джангы джамчы керек эди, — деди да, — мадарынг бар эсе», — деп, Аннягъа къарады сора. Ання: «Да хо, Ибрахим, бир эки-юч кюнден келирсе, Аллах айтса, джамчынг хазыр болуп турур», — деди. Сора эрлай талай хоншу тиширыулагъа барып, мени да биргеге алып, Ання ол тиширыулагъа: «Тамблагъа бир мамматлыгъыгъыз керек эди», — деди. Ала да: «Да аны уа не сёзю барды, Пайруз, бар да, иги маммат аш къура», — дедиле. Сора кюн тийип, энди кырдык чыкъдан кепди деген заманнга ол тиширыула келдиле. Ання алагъа: «Сен муну тут, сен муну эт, сен муну ийле, зат», — деп, джумушла айтды. Узун сёзню къысхасы, ингирге джамчы хазыр эди. Да муну бла бошай тебирейим. Алай а бир сагъышым бир айтып бир къояйым. Былтыр Барселона деген шахарда сау кюнню юйледе ток да, суу да болмай турду. Бек къыйынлыкъгъа кирген эдиле анда джашагъан адамла. Аны неге айтама десенг, ма кёзюбюзге бир кёргюзтейик. Бу ток деген хадауус джарым джылгъа тас болуп, джокъ болуп къалса, миллет къалай джашарыкъды? Ол себепден, мени сартын, хар арбазда отун да, таш кёмюр да, патехен да, чыракъла да, бир генератор да запасха джыйылып турургъа керекдиле. Ким билед, не болад, не къалад тамбла. Ол искусственный интеллект деген зат адам улугъа тюрлю-тюрлю покусчукъла кёргюзтюрге боллукъду. Аны барыбыз да эсибизде тутайыкъ. Да сау иш этигиз. Аллах джазыкъсынсын барыбызны да. Бу бериуню муну бла бошайыкъ. Алай а бериуню эм артында Аннягъа джазгъан назму письмома бир тынгыласагъыз, разы эдим. Аннягъа письмо. Къагъытлагъа тиеме, джазама аны, муну. Салам бла бирге иеме ма бу къысха назмуну. Джаза тебиресенг, башлайса хар харифде абына. «Не эте тураса, къалайса?» — деп соргъаннга сана. Не хапар, кюнмю тиеди, огъесе джангурчукъ? Билеме, ийириледи ол биягъы урчукъ. Къолунг джумушдан бошамай, башынг сагъышдан толу. Бу чотну къой, бошама кеси кесинги, солу. Ана дегенде уа, барды бир сом бла эки шай. Деч, къайда, ышар да, джашайбыз гырджын ашай. Кёкде къартчыгъа учса, джюджек ташада къубулур. Ким да, джаны ачыса, «Ой, анам», дей болур. Алай а мындан ары джаймай, сёзге чалманчыкъ эшейик. Да, Ання, муну бла бошайма. Сау-эсен кёрюшейик.